Halito, hapi̱ Chahta anno̱pa podcast hashpiba binílika̱ í chi̱ yakókih. Sa hohchifo yat Abriana Tubby. Sa hohchifo yat Adam Bell. Sa hohchifo yat Jason Lewis. Sa hohchifo yat Kimberly Thompson. Sa hohchifo yat Pam Johnson. Sa hohchifo yat Priscilla Williams. Sa hohchifo yat Melissa Argueta. Tík i̱ Hashi pat hapi̱ na̱ anóli a̱ Ta̱chi Isht Anno̱pa ako̱ imma il isht ano̱poláchi̱h, hicha il ittimano̱poláchi̱h. Ta̱chi Isht Anno̱pa na̱ anóli pa̱ anno̱pa yómika̱ isht ano̱poláchi̱h. Achaffakato, ahóchi, to find. Toklo, alla chipo̱ta, alla chipi̱ta, small children. Tochchína, api, plant, stem, tree, trunk. Oshta, asilhha, to request, ask for, pray. Talhlhápi, asanóchi, asano̱chi, an elder, older person, senior. Hannáli, bináchi, a camp. O̱toklo, cháha, to be tall, high. O̱tochchína, Chahta alikchi, Choctaw medicine man. Chakkáli, chokka, house, home. 10, hapo̱naklo, to listen to, understand, pay attention. 11, holhkonna, witch. 12, hattak nan apísa alhíha, council. 13, hika, to fly. 14, hinak, a corn tassel or the flower of the corn on the top of the stalk. 15, hochaffo, hohchaffo, to be hungry. 16, hoshi, bird. 17, hoyo, to look for. 18, i̱ taha, to be out of something. 19, ik achíbohma̱, shortly thereafter. 20, ikimiksho, to not have something. 21, illi̱pa, food. 22, ishki, mother. 23, ittanówa, to go around together, walk together. 24, offo, wáya, to grow, of plants. 25, ohóyo, woman. 26, oka mahli, south. 27, sháli, to carry. 28, Shilo̱bish Holítopa, Holy Ghost, Great Spirit, kiyokma̱ Holy Spirit. 29, sokko, to be thick, of inanimates. 30, ta̱chi, corn. Ómih, himakno Ta̱chi Isht Anno̱pa il ittimano̱poláchi̱h. Ta̱chi Isht Anno̱pa il ittimano̱poláchi̱h. Afammi hopáki o̱ chámo, Chahta alhíha yat áyasha okla hoyohósh ittanoho̱wat Nanih Waiya okla áyonatok. Illi̱pa yat i̱ tahat amomi yósh okla ittanoho̱watok. Ishki alhíha yat hattak nan apísa alhíha okla i̱ makakat, "Alla chipo̱ta yat illi̱pa okla ikimiksho, hikma̱ asanóchi alhíha akiat hohchaffo chito okla afáma hókih." Hihókiya hattak nan apísa alhíha yat yakni okla ahóchitoka̱ i̱ filammi oklik bannotok, mako̱ i̱ chokka okla ikbi banna. Átokósh Shilo̱bish Holítopa imasilhhahma̱ Chahta i̱ hapo̱naklotok. Ikchiboma Chahta yat okla abinachima, hoshi alhiha yat oka mahli imma amitihosh okla hikat onatok. Hoshi alhiha mat na shali tokash, Chahta i̱ binachi lapalika osapa ma lawichitok. Nittak kanohmi onat taha ma, nanakato offot hikit iyatok. Imapi yat okchamali, sokko, chaha yatok. Hinak mash yoshomalik ma, anoka yat lakna achokmat kaniyatok. Tanchi yosh waya tok. Kaniyohmikat, ohoyo pa̱sh falaya hosh isht okla imona imahwatok. Kaniyohmikato, kotkona atok okla imahwatok. Hihokako̱ Chahta alikchi ato Shilombish Holitopa yosh hoshi imani ho̱, tanchi isht imona toka̱ ikkanatok. Tof. Yamma tanchi isht anompa na anoli, himak ma na panaklo ilitimpanaklo chi̱. Hachishno mako̱ ish falammichi na hapimanoli chinokma. Tanchi isht anompa imma nata ho̱ hash achokmahni? Anato na achokmali kato illimpa okla ki mix toka okla ishi ka achokma ta. Illimpa natomi? Tanchi. Tanchi. Nana ho̱ achokmali tok hattak alhihat ohoyo alhiha hapanabu tok. Achokmahnili ta kanichi ila anolika kanichi Nanih Waiya ako̱ ila natakali wiha, ila wiha toka Chahta alhiha. Na panaklo i̱la ato hachishnato nata hosh kiyokma kata hosh hoshi yommika chaffichi tok chimahwa? Okla asilhha na hoshi Great Spirit i̱ haklocha tanchi nihi okla imatok amahwa. Na otokla lawichi ta. Atochchina a̱, na panaklo atochchina ato katimina Chahta alhiha yat i̱ yakni a̱ wihatok? Tali fabassa hat kanako̱ ahikiya nakma hikiya chi̱ ho̱ mako̱ mash chimanowa kanako̱ okla maya chi̱tokma. Iti fabassa ma tali hia iti fabassa. Iti fabassa. Ikma mako̱ okla makachi ya̱ nata. Mako̱ popai. Okla imanowa kanako̱ okla maya chi̱kat. Makatokosh imako̱ mi Chahtat maya pa Nanih Waiya ako̱ ahilichitoko̱. Mihmitomo okli maya kanohmikat. Chikasha ano iya, pako̱ okli mayatokat pi paki okli maya kanohmikato. Na panaklo i̱la i̱shili, Chikasha alhiha i̱ migration story itti holba ho̱ pishno? Iya mowa kanika illimpat a̱shakma okla iyakkaya tok sayimmi nata, toffa anot ont kapassakma nana chi̱kma yamma kanika nanat waya yohmikma okla iyakkaya tok amahwa oka bili̱ka okla maya yohmi. Isht aiopi ato na anoli pa nata ish ayikkana? Anompa himona ikkanalitok hinak, hinak, tanchi api ma, tanchi yommi ma, ona ta fokali nana offotok or nana offo i̱ hinak, anompa ma, anompa ma ikkanalitok kiyo. Hinak. Yoshomali hicha lakna ma. Nata ish achi? Hinak. Na. Anompa ma ana haklali kiyo. Na himona ikkanali toka kaniyohmika hoskona ash hoshi chaffichi toka̱ akikkano ta or okla mako̱ inak imahwa ka. Hoskona ash hoshi chaffichi toka̱. Hoshi hicha tanchi. Tanchi nihi. Because katash hoshi ma imanowachi tokchi̱? Chahta alikchi. Aha, mako̱ Chahta alikchi ya̱ mako̱ moachi ta. Makini. Omi, yamma makilla akma hachishnato podcast pa haklo hash binili ma or pisa hash binili ma, na panaklo ichimi̱shi. Ichi̱ panakla pinna. Ishki alhiha hicha hattak nana pisa alhiha yat nata ho̱ ittimi̱la okla apisa̱chi tok? Yamma hapimanoli. Omi, akma yammat hapi̱ Tik i̱ Hashi podcast a̱. Tanchi isht anompa il ittimanompoli tok. Holisso sokko, Tanchi Isht Anompa holisso sokko chinnakma at ish hapi pisa chiki. Ikma holisso sokko ish ishana. Omi, Priscilla hash ha̱klo tok. Chahta anompa ik hapi̱kaniyo kiya. Tof. Tof. Tof.